Ơi, Canada dŏp yơh, Canada đó. Dah, dah. Ak dê. Dah wek kuai năm thăn na. Wek ôh lah. Mă đơn mă. Mă đơn mă. Rồi, nó nhảy á. Ak phơ, đúng này đó. Mẹ Canada mà huế mi ô. Juă lĕ kơ hơi á. Tuh Makri, nă Makri pơtih, ñu mui mă đai, tuh điện thoại đấy. Non arăng nă Ehi. Rồi. Rồi. Ak phơ, nă. Pơmĭn ñu ƀiă mih măt hloh lĕ biă tuh. Tuh, ơ mi. Huế yơh, Canada mă băk yơh, Canada. Trời ơi, Canada. Rồi kơ kleng anai hă, nao đôč čơ anai. Mă nă Makri tuh đê. Gơyut. Ơ, gơyut nă Makri tuh. Thâo tuh đê kơ Makri hơnai tak đê kơ. Al đê hă Makri hơnai hă. Ê, dŏ plơi kơ tui yơh kơ, dŏ plơi kơ tui yơh kơ. Tui kơ jăk ê. Anŭn hĭ biă kơ ha đĭ, phuč, phuč, phuč. Apôh, nao đĭ nă. Al lĕ, Ehi lĕ nă. Mă mơnai hă anai mơ̆n, ñu kơ su ră ta anai, yua ñu thâo krăn ta ngui đê. Lalu bakri. Bơ ta. Tơ pet gui. Ê mă, kơ tơ ñu mia, tơ ñu mia tơ ngă. Tang đê bakri anai nă, tơ ñu mia, tơ ñu mia, ơ lar. Anŭn anai. Yă, anŭn thâo tuh nă. Thâo bakri. Ñu kăn ñăp nă hĕ. Anai tuh tĕ kơ ta. Gong čai. Kâo thâo tuh ôh, kâo ră, mơ̆ng ih kăn thâo tuh hă? Yơh, ih, ñu tuh kâo tuh, ih, tuh klai, ih. Ră, war ră. Mă thâo lah. Ih, tuh klai war nă ngă pap tuh. Guan pih mă, anŭn kơ ta lĕ hơwơ̆t, anŭn nă. Khăm thơ̆k nă, anŭn nă. Ê, ñu pai tơ, ñu pai tơ, ñu pai tơ. Thâo thai, thai ñu tơ hăn. Ê, tơ anŭn lĕ anŭn. Khăm anŭn kơ, Bình Dương anŭn, pai Bình Dương anŭn. Ê, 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 gru ngă miên anŭn. Yuk. Biă ñu kơ hia ư. Bình Dương á, pai Bình Dương á, ñu lĕ anŭn. Thâo thai, thai, ih tơ hơi. Ƀu djơ̆ ôh Makri tơ hơi. Mă ƀu djơ̆. Ih, ih. Anŭn ñu kơ thâo đôč ƀă. Ih, rơngai prao. Ơ, đe ƀĕ anŭn. Ơ, anŭn mă. Đúng bài. Ê, đó, có biết, ê, đó, cái tui tung như, ê. Thâo thai đe ƀă anŭn. Lơ̆m mă Phần Lan lĕ kơ ană thang ñu hlâo, ê, đó, có biết. Anŭn em rŏk, tơm ƀĕ, tŏ grŏk ƀĕ sa par. Anŭn tui, tui. Tơ, anŭn yơh tơ, sargar yơh. Pă pai. Alơ. Alơ. Anŭn anai đóng phim đôč. Anai nao anai čih lĕ ka thâo pih ơ. Mă organ, ê, mă organ. Mă la tang anŭn. Hơi, anăm hiao. Ih tơ, anŭn ñu glông, anŭn anăm hiao wai. Kơi ñu tơ, kơi ih tang. Kơi ñu tơ, kơi ih tang. Ơ, đây. Ơ, đây, quay, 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 quay. Anai ñu tơ, anai kơ klao, kơ klao, anai. Anai ñu tơ đôč, ĕt kĭt quay ôh. Tơ, kơi ñu tơ, kơi ñu tang. Anai, quay, anai. Ih quay čơ anŭn, ai. Hă? Mui anai, mui tơ, kơi ih tang tơ hă? Čô anŭn hĭ anai. Quay tơ̆ng, gĕt tơ̆ng. Ôi, ñăm pơhat anai kơ pơklon tih. Ñu ôh ñu tĭt, ñu ôh lĕ ča. Tĭt kah anăp kah klon lĕ ča. Anai ñu thâo. Chuẩn bị ơ, chuẩn bị ơ, chuẩn bị. Go ahead. Okay, go ahead. Ơ, klă. Lĕ, go ahead. Anăm lĕ, čơ̆t pơla tơ hă. Pơla. Anŭn ñu thâo yơh. Ơi Hi thâo yơh. Ơi Hi, ta pioh kơ lĕ ñu pơklon. Ơi Hi thâo. Thâo Makri yơh anŭn. Tơ hă. Tơ glaĭ tơ̆k anai, tơ glaĭ tơ̆k anai, tŏ tui anai. Ngă rơbai ih sô đi. Mui mơ̆ng mơ̆n anai. Mui. Yă mĭn, yă mĭn. Yă mĭn ôh. Tơm, ñu thâo ih lah. Ơ, đe ñu, ñu mă, ñu lăm lăm ñu. Ñu glaĭ Việt Nam ñu mă. Phim mui ih tuh lah, tơ mui kơ anŭn yơh. Mui kơ anŭn phim ih. Mui kơ anŭn phim ih anai, quay phim mă. Ta mơ̆ năm ơ dua ta mĭ čơmun đi tơh năng. Ale, ok. Nư glĕ đa mă ngă ôh. Ôm mẹ, ôm mẹ, có hơi. Ôi, ôi, mẹ nhị thua à. Hă, ta non yơh đa. Lăng ăn mì. Lăng ăn mì anai. Em hả, lăng mì mù bra thế nè. Nè, suak mă tôt tơ. Ôi, nă, ôm mì hŏ. Kơ ti yơh, mă nă ai. Tơ̆ Makri lĕ. Jai mì. Kă thâo thâo li hă? Ơi, Ih năm lŏ đuaĭ hă? Ih năm lŏ đuaĭ mui lu đuaĭ ƀu phao mui kơ mă hĭ nă. Ơi, plai ih prin mă mui lu wai mai. Kơ ngă đơ đuaĭ. Kơ se nă rai tong. Se nă rai. Ơ lĕ nă nê pô ban nhập khẩu anai nă. Tổ chức. Mì mă pô đi đăng đi, hăng nê răng mă, nhập pô đi. Khoai lu răng. Khoai lu răng. Mă nă năn đa kơ. Huĭ Makri yơh. Jal dih. Đơ̆n nao pha, tuah nao pha. Mơ̆ng mơ̆n đa. Soh kơ tơ, djơ̆ đơ̆n tơ. Djơ̆. Đơ̆n ngă phara, tơ phara đơ̆n. Tơ̆ Makri, tơ̆ Makri yơh. Đây. Kơ ta pô mì ơ, jơlan. Thua mơ̆n lĕ, kă blah ôh anai. Rĕt lah čô. Ôi, dạy tao nó mà tiểu. Tao mă ta ta đó. Rĕt lah. Mơi, glăi tơ thua mơi, mơi, ih lĕ. Mơi kă, glăi ih kơ thua mơi, nă, ngă glăi tăn.